علیکم منی یوٹیوب فیملیز، چون شما جوڑ وش ئے؟ امید کناں شما وش جوڑ بے و شمارا وش اتک کنیں وتی چینل تربتی دوچ ورلڈ ءِ توکا۔ مرچیگی مئے دوچ سوج دئیگ نہ ایں، بلکہ یک ڈیٹیل ویڈیو ایں دوچ ءِ سرا۔ گڑا مرچیگی مئے دوچ ءِ نام ایں سہ مار آپی دزگوار۔ تربت ءَ ایشی ءَ سہ مار آپی دزگوار گوشن، بلے بوت کنت جاہ جاہ ءِ حساب ءَ دگہ نام ہم بوت کنت ایشانی، ہر جاہ ءَ دگہ نام۔ ویڈیو سٹارٹ کنیں، گڑا ما اول سرا جیگ ءِ گپ ءَ بکنیں۔ جیگ ءِ تہ ءَ ما انسگ مان کنائینتگ۔ شما لوٹے نال اے وڑیں و ٹک ہم مان کت کنیں، بلے آئی واسطہ شمارا وتی بدن مزن کنگ لوٹی۔ او گپ ءَ بکنیں توئی ءِ، گڑا توئی وڑیں مزنیں توئی مان کنائینتگ۔ او کائیں پندول ءَ، پندول اے وڑیں دپ کٹ کمو چینج کت، ڈیزائن اے وڑ داتا، موسم مان کنائینتا او سادہ دپ کٹ جلوہ نہ دا، ہمے واسطہ۔ جل ءَ گپ بکنیں، گڑا جل ءَ مئے دو گل و بنگل ءِ ٹک مانیں او موسم چنوک ءَ تنا۔ شما کت کنیں اے دوچ ءِ جند ءِ نال ءَ ہم مان کت کنیں، بلے گپ ایش ایں کہ پندول مزن کنگ لوٹی او در ہم پچ باں، در پچ باں گڑا جلوہ نہ دیاں۔ پندول اتکا پر بی بی جلوہ داں۔ او اے دوچ ءِ نال ءَ ہم ٹک ءَ ہم شما مان کت کنیں ادا۔ اے شما وتی مرضی۔ گپ ءَ بجنیں پٹ ءِ، گڑا پٹ ما در کسان بوتگ، گڑا جالار کتگ ءَ، جالار آسان ایں ہوں۔ اگاں شما لوٹے ایشی ءِ پٹ ءَ چنوک ءَ تناب ہم کت کنیں، تناب و چنوک ءَ کش ہم کت کنیں۔ آستونک اے وڑیں سادہ، بلے شلوار کمو اے وڑیں، شلوار یک مزنیں موسم یا کہ پر کتگ۔ او پدا دوچ لاسٹ۔ بلے گپ ایش ایں، اگاں اے گنج، اے گنج کمو اے وڑ ڈیزائن داتگ پشکے پلانی حساب ءَ، اگاں شما لوٹے ما اے گنجے ہم سوج بیتی، گڑا الم شمارا سوج دئیں وتی ویڈیوز ءِ توکا، اگاں شما ریکویسٹ بکنیں گڑا۔ اگاں شما لوٹے ما اے دوچا یا کہ گلا یا کہ پندولا یا کہ توئی ءِ یا انسگا ہر چیزا، ڈیزائن شمارا سوج بیتی، الم شمارا سوج دئیں دوچا، شما مارا کمنٹس بکنیں، شمئے ریکویسٹ ءَ مئے ممبر پورا کناں۔ امید کناں شمارا مرچیگی مئے ویڈیو دوست بو۔ اگاں شمارا مئے ویڈیو دوست بو گڑا ضرور مئے چینل ءَ سبسکرائب بکنیں، پرچا کہ ما امروچ یک ویڈیو اپلوڈ کنیں، شمارا مئے ویڈیو ٹائم ٹو ٹائم رساں۔ دومی گپ، لائک اور شیئر کنگا بے ہیال مبے۔ مرچی واسطہ اللہ حافظ، اللہ ءِ میاریں، انشاءاللہ باندا دگہ ویڈیو گوما شمئے گوما ہمراہ داری کناں۔